Tiempó cayáán Jesucristó rihaan chumii̱ nihánj me guun chij nij síí romanó rihaan toꞌóó nij síí israelitá a. Ne̱ queꞌe̱e̱ rej ma̱n nij xꞌneꞌ tanuu romanó rihaan yoꞌóó Israel cheꞌé rej ga̱a̱ dínj cuma̱n nij yuvii̱ a. Dan me se yáán ꞌo̱ tanuu capitán chumanꞌ yoꞌ, ne̱ síí rii taꞌngaꞌ rihaan 100 tanuu me soꞌ a. Ne̱ vaa ꞌo̱ se‑mo̱zó soꞌ síí ꞌe̱e̱ uxrá rá soꞌ man, ne̱ ranꞌ uxrá mozó yoꞌ, ne̱ da̱j doj cavi̱ꞌ soꞌ a. Dan me se cuno tanuu capitán yoꞌ se vaa caꞌnaꞌ Jesucristó chumanꞌ yoꞌ, ne̱ caꞌnéé soꞌ do̱j síí uun chij rihaan nij yuvii̱ israelitá cuchi̱ꞌ nij soꞌ rihaan Jesucristó a. Ne̱ da̱nj quiꞌyaj nij soꞌ, ga̱a ne̱ cachíín niꞌya̱j uxrá nij soꞌ rihaan Jesucristó, cataj nij soꞌ a: ―Síí sa̱ꞌ me tanuu capitán yoꞌ, ne̱ cheꞌé dan vaa cheꞌé ra̱cuíj so̱ꞌ man soꞌ ado̱nj. Nda̱ꞌ se síí yaníj me soꞌ, tza̱j ne̱ ꞌe̱e̱ rá soꞌ niꞌya̱j soꞌ man níꞌ si̱j israelitá, ne̱ maꞌa̱n soꞌ quiꞌyaj veꞌ nuu chre̱ꞌ núj tucuꞌyón núj stucua̱nj Moisés ado̱nj ―taj nij soꞌ rihaan Jesucristó a. Ne̱ caꞌanj Jesucristó ga̱ nij síí uun chij rihaan nij yuvii̱ israelitá a. Ne̱ da̱j doj cuchi̱ꞌ nij soꞌ veꞌ, ga̱a ne̱ caꞌnéé tanuu capitán man tuviꞌ soꞌ caꞌa̱nj nari̱ꞌ tuviꞌ soꞌ ga̱ Jesucristó a. Ne̱ cataj nij soꞌ rihaan Jesucristó a: ―Se̱ caráyaꞌáán so̱ꞌ man, maestro. ꞌO̱ se nuveé si̱j sa̱ꞌ me soꞌ, taj soꞌ maꞌ. Ne nó xcúún soꞌ catu̱u̱ so̱ꞌ rá veꞌ tucuá soꞌ, taj soꞌ maꞌ. Cheꞌé dan ne quisi̱j rá maꞌa̱n soꞌ caꞌna̱ꞌ soꞌ rihaan so̱ꞌ, taj soꞌ maꞌ. Ma̱a̱n se caꞌne̱ꞌ u̱u̱n so̱ꞌ suun se vaa nahu̱un sa̱ꞌ se‑mo̱zó soꞌ, ga̱a ne̱ nahu̱un sa̱ꞌ maꞌa̱n se‑mo̱zó soꞌ, taj soꞌ na̱nj á. Ne̱ cataj soꞌ se vaa vaa síí rii taꞌngaꞌ rihaan soꞌ, ne̱ rii taꞌngaꞌ soꞌ rihaan tanuu, ne̱ taj xnaꞌanj soꞌ rihaan tanuu se vaa caꞌa̱nj nij soꞌ, ne̱ ꞌanj nij soꞌ, ne̱ taj xnaꞌanj soꞌ rihaan nij tanuu se vaa caꞌna̱ꞌ nij soꞌ, ne̱ ꞌnaꞌ nij soꞌ rihaan soꞌ, ne̱ taj xnaꞌanj soꞌ da̱j quiꞌya̱j se‑mo̱zó soꞌ, ne̱ veé da̱nj ꞌyaj se‑mo̱zó soꞌ ado̱nj ―taj nij tuviꞌ tanuu capitán rihaan Jesucristó a. ꞌO̱ se neꞌen tanuu capitán se vaa ase vaa rii taꞌngaꞌ soꞌ rihaan nij tanuu noco̱ꞌ man soꞌ roꞌ, da̱nj rii taꞌngaꞌ gue̱e̱ Jesucristó rihaan chiꞌii̱ anó man yuvii̱ a. Dan me se ga̱a cuno Jesucristó nana̱ caꞌmii tuviꞌ tanuu capitán yoꞌ, ne̱ caꞌanj rá Jesucristó, ne̱ canica̱j soꞌ, cataj soꞌ rihaan nij síí noco̱ꞌ rej xco̱ soꞌ a: ―Cuano̱ nihánj me cata̱j xnaꞌanj ꞌu̱nj rihaan soj se vaa taj va̱j a̱ ꞌó rej ne nari̱j man ꞌo̱ síí israelitá síí cuchumán ndoꞌo rá nana̱ aꞌmii ꞌu̱nj nda̱a vaa amán rá tanuu capitán yaníj nihánj a̱ maꞌ ―taj Jesucristó rihaan nij soꞌ a. Canica̱j uún Jesucristó, cataj Jesucristó rihaan síí caꞌnéé tanuu capitán a: ―Cata̱j so̱ꞌ rihaan tanuu capitán se vaa ase vaa amán rá soꞌ roꞌ, veé da̱nj gu̱un á. Dan me se canica̱j uún nij tuviꞌ tanuu capitán caꞌanj nij soꞌ tucuá soꞌ, ne̱ ga̱a cuchiꞌ nij soꞌ, ne̱ a̱j nahuun sa̱ꞌ se‑mo̱zó tanuu capitán yoꞌ, quiꞌyaj Jesucristó a.